Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Iha biban ida-ne'e, ita hakarak medita hamutuk leitura sagrada sira husi misa domingu, kintu domingu Páskua nian, iha dia 10 de maio 2020. Leituras tolu ne'ebé mak ita rona iha domingu ida ohin nian. Primeira leitura husi Atos dos Apóstolos. Segunda leitura husi primeira karta São Pedro nian. I terseira leitura husi Evanjellu São João nian. Iha biban ida-ne'e ita hakarak konsentra ba pontu tolu. Primeiru pontu, ita haree katak ita hotu-hotu iha knaar atu haklaken Na'i Maromak nia futar liafuan ba sé-sé de'it. Knaar ida ne'ebé mak sai hanesan responsabilidade ida hanesan ema, liuliu ema ne'ebé mak tuir Jesus, hadomi Jesus, no fiar Jesus atu haklaken Evanjellu ba ema ne'ebé mak ita hasoru, ba ema ne'ebé ita serbí iha ita-nia moris, liuhusi testemuña tomak ita-nia moris nian. Segunda leitura husi karta, ou primeira karta São Pedro nian, ko'alia kona-ba Jesus hanesan fatuk inan, Jesus hanesan fatuk moris. Tanba nia hanesan fatuk inan, nia hanesan fatuk moris, nia fó mai ita bensaun, nia hada'et mai ita grasa Espíritu Santu, atu ita mós sai fatuk moris ba malu. Iha moris ema kristaun nian, kristaun katóliku nian, mak ida-ne'e. Buka nafatin atu tuba malu, atu sai fundasaun ne'ebé mak metin hanesan fatuk, atu sai pesoa ne'ebé mak metin nafatin iha fiar, maibé la metin iha fiar ne'ebé mak pesoál, maibé ita-nia fiar ne'ebé mak metin, ho ita-nia fiar ne'ebé mak metin hanesan fatuk, no metin ba fatuk inan ne'e, ita halo mós ema seluk nia fiar metin hanesan ita-nian. I bele metin liután ita-nian, tanba saida, tanba ita hotu-hotu dedika no lori an, no lori malu ba Kristu ida ne'ebé mak nia rasik fatuk moris, nia rasik fatuk inan fiar nian. Terseiru leitura, iha leitura Evanjellu São João nian, haktuir mai ita katak ita fiar Jesus Kristu, katak ita rekoñese Na'i Maromak ida iha leten aas ba, hanesan Aman nakonu ho domin, Na'i Maromak ida ne'ebé mak iha ninia Santíssima Trindade, hamutuk ho Espíritu Santu, ho Jesus rasik, haruka Jesus mai mundu, liuhusi prosesu tomak enkarnasaun nian, to'o prosesu terus to'o mate iha krús nian, no mós liuhusi prosesu moris hi'as nian, sa'e to'o ba lalehan, no haruka tun fila fali Espíritu Santu mai ita. Entaun, iha Jesus, ita haree Aman Maromak nia prezensa. Iha Jesus, ita sente Espíritu Santu ninia impaktu, no Espíritu Santu ninia influénsia iha ita-nia moris loroloron. Entaun, maluk sira, wainhira ita reza, wainhira ita harohan, keta haluhan, ita-nia harohan sempre hahú husi sinál da krús, hodi Aman, hodi Oan, no hodi Espíritu Santu nia naran. Entaun, ita ninia Maromak, Maromak Santíssima Trindade ida ne'ebé mak ita sente ninia prezensa, liu no iha Jesus, no ita sente ninia prezensa, liu mós husi Espíritu Santu, ne'ebé mak sempre fó mai ita inspirasaun no motivasaun moris nian. Maluk sira, ha'u dezeja ba imi um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.